नमस्कार, गुलिस्तान न्यूज़ डोगरी च थुआढ़ा स्वागत। में थुआढ़े कन्नै देवेंद्र सिंह। जनता दी स्हूलत आस्तै सरकार पासेआ करोड़ां रपेऽ खर्च कीते जा करदे न। केई स्कीमां चलाइयां जा करदियां न तां जे लोकें गी स्हूलत थ्होई सकै, लोकें गी कोई परेशानी नेईं होऐ। केई स्कीमां जेह्ड़ियां चलाइयां जा करदियां लोकें आस्तै ते लोकें दे फायदे आस्तै, ते उʼनेंगी जेह्ड़ी पिछले केइयें समें थमां जेह्ड़ियां परेशानियां होआ दियां हियां, उंʼदा जेह्ड़ा हल होई सकै। लेकिन करोड़ां रपेऽ खर्च करने दे बावजूद बी अजें तोड़ी ओह् जेह्ड़ा करोड़ां रपेऽ सरकार पासेआ स्कीमें पर खर्च कीता जंदा, ओह् धरातल पर, जमीनी सतह पर उसदा इस्तेमाल पूरा चाल्ली कन्नै नेईं होआ करदा ऐ। ऐसा गै इक मामला जेह्ड़ा सामनै आया ऐ, एह् जेह्ड़ा जिला पुंछ दी तहसील मंडी दे पंचायत दरा दा ऐ। उत्थें लगभग इक लिफ्ट स्कीम दे तैह्त सरकार पासेआ करोड़ां रपेऽ खर्च करी दित्ते गे, लेकिन हुनै तोड़ी लोकें गी पानी नसीब नेईं होआ। किश घर न, चंद घर, उʼनेंगी गै सिर्फ जेह्ड़ा पानी नसीब होआ करदा ऐ, बाकियें गी नेईं होआ करदा ऐ। किश दक्ख सामनै आए न ते किश लोक बी जेह्ड़ा बोल्लेआ ऐ, ओह् पैह्लें तुसेंगी सनाने आं, फ्ही एह्दे उप्पर थोह्ड़ी गल्लबात करने आं। ये अच्छी स्टोरी है। हाँ, ये लिखो। दूर-दराज एह् प्हाड़ी इलाका, जिला पुंछ दी मंडी तसील दा, उत्थै जेह्ड़े करोड़ां रपेऽ खर्च कीते गे न। हालांकि लाए बी गे न, पाइपां जेह्ड़ियां उत्थै बछाइयां गेइयां न, लेकिन ओह् पाइपां जेह्ड़ियां थाह्रा-थाह्रा दा त्रुट्टी दियां न। त्रै फेज च, यानी इक थाह्रा पानी दूए थाह्र सप्लाई होना, दूए थाह्रा त्रिये थाह्र, फ्ही अग्गें ओह् पानी जेह्ड़ा सप्लाई होना हा, ओह्दे आस्तै पाइपां बी बछाइयां गेइयां। होर करोड़ां रपेऽ दी जेह्ड़ी मशीनरी लग्गनी ही, ओह् बी जेह्ड़ी उत्थै लाई गेई ऐ। लेकिन ओह्दे बावजूद बी उʼनें लोकें गी एह् जेह्ड़ा पानी जेह्ड़ा नेईं मिला करदा ऐ। पंचायत दरा जेह्ड़ी ऐ, ओह्दे जेह्ड़े लोक न, उʼनें केई जेह्ड़े एह् मुतलका मैह्कमा, जल शक्ति मैह्कमा, एह्दे उप्पर केई सोआल जेह्ड़े खड़े कीते न। उʼनें आखेआ कि सरकार पासेआ करोड़ां रपेऽ खर्च ते करी दित्ते गे, लेकिन अधिकारियें ते मलाजमें दी, अफसरें दी लापरवाही दे कारण उʼनेंगी एह्दा लाह् नेईं थ्होआ करदा ऐ। जेह्ड़े इल्जाम लाए न उʼनें, ओह् सुनो। گاؤں دڑا میں لگ بھگ 2008 میں لفٹ اسکیم کا کام شروع ہوا، جو لگ بھگ 2014 میں مکمل ہوا، اور اس سے عوام میں بڑی خوشی کی لہر دوڑ گئی کہ ہمیں پانی ملے گا۔ لیکن آج 2022 میں لفٹ اسکیم کے جو بیس اسٹیج ہے، وہاں سے سیکنڈ اسٹیج پر جو ہے، صرف ہفتے میں ایک مرتبہ پانی دیا جاتا ہے، جبکہ سیکنڈ اسٹیج اور تھرڈ اسٹیج مکمل طور پر بند ہیں۔ جغرافیائی طور پر یہ ٹینک اتنی موزوں جگہ پر تعمیر کیے گئے تھے کہ اگر ان میں مکمل جو ہے، پانی چڑھایا جائے اور آگے سپلائی کو بھی بحال کیا جائے، تو دڑا اے اور دڑا بی کی دونوں پنچایتوں کی تمام وارڈوں میں بآسانی جو ہے، اس کا پانی پہنچ سکتا ہے۔ میری انتظامیہ سے، بالخصوص ڈپٹی کمشنر صاحب پونچھ سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ اس اسکیم کے اوپر کروڑوں روپے خرچ کیے گئے، لیکن محکمہ کی غیر ذمہ دارانہ رویے سے یہ مکمل طور پر جو ہے، اس وقت لفٹ اسکیم ناکام ہے۔ اس کی جانب جو ہے، خصوصی ڈی سی پونچھ جو ہے، ڈپٹی کمشنر صاحب پونچھ توجہ دیں، تاکہ یہاں پر جو ہے، سیکنڈ اسٹیج میں اور تھرڈ اسٹیج میں جو ہے، پانی بحال کیا جائے۔ सुनेआ तुसें, लोकें आरोप लाए कि 2008 च इसगी, जेह्ड़ी एह् लिफ्ट स्कीम ही, इसगी शुरू कीता गेआ लोकें गी पानी देने आस्तै, लोकें गी जेह्ड़ी स्हूलत थ्होई सकै। 2014 च एह् लिफ्ट स्कीम जेह्ड़ी कंप्लीट बी होई, पूरी होई, जेह्ड़ी योजना जेह्ड़ी उत्थै लाया गेआ, ओह्दे तैह्त जेह्ड़ा पैसा लाया गेआ हा। लेकिन योजना जेह्ड़े पूरा होई गेआ, पाइपां बिछी गेइयां, ओह् जेह्ड़े वाटर टैंक बगैरा बनाई दित्ते गे, लेकिन ओह्दे बावजूद बी जेह्ड़ा उʼनेंगी जेह्ड़े घर न, जिʼनेंगी सिर्फ किश घरें गी पानी दित्ता जा करदा ऐ। हून सवाल एह् पैदा होंदा ऐ कि इक बक्खी सरकार करोड़ां रपेऽ जेह्ड़ा खर्च करा करदी ऐ लोकें गी स्हूलत देने आस्तै, लेकिन ओह् करोड़ां रपेऽ खर्च करने दे बाद बी लोकें गी स्हूलत नेईं मिला करदी ऐ। ते एह्दे आस्तै जेह्ड़ा सरकार गी लोड़चदा ऐ कि सख्त रवैया जेह्ड़ा अपनाना चाहिदा। कुतै लापरवाही जेह्ड़ी बरती जा करदी ऐ, कुʼन लोकें गी जेह्ड़े सफर करा करदे न, किʼयां परेशानियां जेह्ड़ियां होआ करदियां न? क्या इक जेह्ड़ी योजना शुरू कर दित्ती जंदी ऐ, उसगी शुरू ते कर दित्ती जंदी ऐ, लेकिन उसदा स्हेई जेह्ड़ा लाह्, फायदा लोकें गी पुज्जा करदा जां नेईं पुज्जा करदा, एह्दे उप्पर बी जेह्ड़ा इक कमेटी बनाइयै ओह्दा जेह्ड़ा पूरी जानकारी जेह्ड़ी लैनी चाहिदी, तां गै लोकें गी बी पता चलदा ते अधिकारियें ते सरकार तक्कर एह् गल्ल जरूर पुजदी ऐ कि किन्ना फायदा लोकें गी पुज्जा करदा ऐ ते अगर नेईं पुज्जा करदा, की नेईं पुज्जा करदा ते कोह्दी एह्दी लापरवाही ऐ एह्दे च, उंʼदे उप्पर जेह्ड़ी कार्रवाई होनी लोड़चदी ऐ। जंदे-जंदे इक बाइट होर सुनो ते देओ इजाजत। جہاں پہ ہم کھڑے ہیں اس وقت، اس ٹینک میں ایک مرتبہ پانی چڑھایا تھا۔ یہاں پوری مشینری لگی ہوئی ہے اور اب اس وقت صرف اس لفٹ اسکیم کے جو فائدہ اٹھا رہے ہیں، صرف 30 گھر ہیں تقریباً، کہ ان کو پانی اس لفٹ اسکیم سے مل رہا ہے۔ مشینری ہے، سب یہاں لگی ہوئی ہے، لیکن یہاں پانی نہیں آ رہا ہے۔ ہم پانی کے لیے بہت ترس رہے ہیں۔ جے ای صاحب کا کام ہے کہ وہ موقع پہ آئیں اور دیکھیں، اور ہم نے آج تک جے ای صاحب کو، میں نے تو جے ای صاحب کو کبھی دیکھا ہی نہیں ہے کہ کہاں جے ای صاحب کہاں سوئے ہیں، آرام سے اپنے کاروبار میں لگے ہوئے ہیں۔ آج مشین کا دور ہے، بولتے ہیں کہ انگوٹھے سے کام چلتا ہے، لیکن میرے خیال سے وہ بیٹھ کے آرام سے کہیں انگوٹھا لگا رہے ہیں اور اپنی تنخواہ نکال رہے ہیں، اور ہم لوگ یہاں پانی کی بوند کے لیے ترس رہے ہیں۔ لہٰذا ڈی سی صاحب سے گزارش ہے کہ وہ ہماری اس لفٹ اسکیم کو چالو کروائیں اور ہمیں گھر گھر تک پانی پہنچائیں۔